Ol man we oli stap long vidio ya, oli no luk olsem ol man Isrel. Ol klos blong olgeta i defren. Ol graon mo ol anamol blong olgeta tu i defren. Be bae oli aktem ol stori blong Baebol blong givhan long yumi blong andastanem ol fasin we man i mekem bifo Jisas i bin stap long wol ya. Taem we yumi luk sado blong wan samting, yumi save se hem i pija nomo blong wan tru samting we i stap kam klosap. Long sem fasin, sam samting we yumi luk long Ol Testamen tu, oli wan sado o wan pija blong wan tru samting. Yumi save we God i bin singaotem nesen ya Isrel. Mo tu hem i givim graon mo loa blong olgeta. Mo ol loa ya i soemaot long ol man Isrel stret rod blong oli obei long God mo stap klosap long hem. Be long yumi tede, Baebol i talem long yumi se loa ya hem i olsem sado o pija blong Kraes, we naoia hem i stret rod blong go klosap long God. Buk blong Levitikas hem i talem se, bifo olgeta, God i talem long Moses se, bambae yu talem long hae pris ya se rum ya we i tabu we i tabu insaed long haos tapolen blong mi, hem i no gat raet blong kam oltaem long hem. Hem i save kam long hem long stret taem blong hem nomo. Mo sipos hem i no obei long tok ya, bambae hem i ded from. Ol rul ya, bambae yufala i mas holem oltaem nomo, gogo i no save finis. Spesel wosip ya, ol pija nomo blong ol tru samting nomo we i stap. Bigfala dei blong fogivnes blong mekem man i klin long fes blong mi, bambae yufala i mas mekem wan taem nomo long wan yia, blong mekem yufala i kam klin long olgeta sin blong yufala. Bambae yufala wetem ol narafala man we oli stap wetem yufala, yufala evriwan i mas livim kakae blong yufala, mo yufala i no mas mekem wan wok nating. Be fas samting bae hae pris i mekem long spesel dei ya, hem i blong mekem sakrifaes from ol rabis samting we hem wetem famle blong hem oli mekem. Mo long stret taem blong hem i kam insaed long rum ya, fastaem hem i mas mekem spesel sakrifaes long wan smol bul we i blong tekemaot sin blong hem. Mo i mas mekem sakrifaes long wan man sipsip we i blong bonem i bon evriwan blong mekem wosip long mi. Be hem i mas swim gud fastaem, mo i mas putum ol spesel klos blong hem. Hemia i spesel sot blong hem, wetem bigfala kalsong blong hem, mo spesel strap blong hem, mo spesel hat blong hem, we olgeta evriwan oli wokem long linen. Mo bakegen God i talem se, mo yufala i mas tekem tu nani we tufala i man, mo wan man sipsip i kam. Yufala i givim long hem blong i yusum tufala nani ya long spesel wosip we i blong tekemaot ol sin blong yufala evriwan. Mo i mekem sakrifaes ya long man sipsip we blong i bonem i bon evriwan blong mekem wosip long mi. Long ples ya, bambae hem i mas sakem tufala spesel ston blong faenemaot se weswan long tufala nani ya i blong mi, mo weswan i blong go lus olgeta. Mo i mekem sakrifaes ya long man sipsip we i blong bonem i bon evriwan blong mekem wosip long mi. Samting ya nao i mekem se hae pris i save go long rum we i tabu we i tabu. Hem wan nomo i save go. Long wan yia, hem i save go insaed long rum ya wan dei nomo, mo hem i dei we God i makemaot. Nao hem i mas kam long olta ya blong bonem sakrifaes. I mas tekemaot sam sakol faea we i laet, i fulumap long wan sensa, mo i mas tekem insens ya we i gat gudfala smel blong hem. Nao i mas kam insaed long rum ya we i tabu we i tabu, narasaed kaliko ya i kam. Nao long fes blong mi, hem i mas sakem insens ya i go long faea blong sensa ya. Nao smok blong hem bambae i blokem bokis ya wetem lid blong hem, we i ples we mi mi stap tekemaot sin blong yufala long hem. Long hem i no save luk lid ya, nao bambae hem i no ded from. Nao i mas pusum fingga blong hem i go long blad ya, mo i mas sakem smolsmol antap long lid blong bokis ya. Mo hem i mas sakem blad ya smolsmol bakegen seven taem long graon long fran blong bokis ya. Ale, Eron ya i mekem sakrifaes blong tekemaot ol sin blong hem wetem ol famle blong hem fastaem, afta hem i mekem blong ol sin blong ol man Isrel. Hem i mas kilim nani ya we i blong mekem sakrifaes long hem blong tekemaot ol sin blong yufala. Mo i mas tekem blad blong hem i kam insaed bakegen long rum ya we i tabu we i tabu. Mo i mas sakem smolsmol i go long lid blong bokis ya mo long graon long fran blong bokis ya, olsem we i mekem long blad blong buluk fastaem. Nao biaen, hem i mas tekem sam blad blong buluk ya wetem sam blad blong nani ya, i mas go long olta blong bonem sakrifaes blong mekem olta ya tu i klin. Hem i mas putum blad ya long ol fo hon blong olta ya, mo i mas pusum fingga blong hem i go long blad ya, i sakem smolsmol seven taem i go long olta ya. Mo long fasin ya bambae hem i save tekemaot ol doti we i stap kam long olta ya from ol sin blong yufala, i mekem i kam klin long fes blong mi. Hae pris i mekem evri samting ya blong mek sua se hem wetem ol famle blong hem, holi ples wetem nesen evriwan oli klin. Afta bae i taem blong letem narafala nani i go fri. Hem i mas tekem narafala nani ya we i stap i kam long mi. Nao hem i mas putum tufala han blong hem long hed blong nani ya, mo i mas talemaot olgeta rabis fasin blong yufala wetem ol fasin blong yufala we yufala i stap girap agens long mi. Nao long fasin ya bambae hem i putum olgeta sin ya i go long nani ya. Nao hem i mas go putum nani ya long han blong wan man we yufala i jusumaot finis. Mo man ya i mas tekem nani ya i go long drae ples, mo long ples ya hem i mas letem i go fri. Nao nani ya bambae i karem olgeta sin ya blong yufala i go lus long ples we i no gat man long hem. Mo long ples ya hem i mas letem i go fri. Nao man ya we i tekem nani i go long drae ples i mas wasem ol klos blong hem, mo i mas swim. Nao biaen hem i save kam insaed bakegen long ples ya we yufala i stap long hem. Nao hae pris i mas kam insaed long yad blong haos tapolen blong mi bakegen. I mas tekemaot ol spesel klos ya we hem i werem blong kam insaed long rum ya we i tabu we i tabu. I mas putum gud olgeta i stap long ples ya. Nao hem i mas swim long yad ya, mo i mas putum klos blong mekem wok blong hem bakegen. Nao hem i mas go afsaed bakegen. I mas kilim man sipsip ya we i blong hem wetem narafala man sipsip ya we i blong yufala. Mo i mas bonem tufala long olta ya blong mekem wosip long hem. Long fasin ya bambae hem i mekem hem wetem yufala, yufala evriwan i klin long fes blong mi. Nao buluk ya wetem nani ya we hae pris i kilim tufala, mo man we i tekem blad blong tufala i kam insaed long rum ya we i tabu we i tabu blong tekemaot ol sin blong yufala. Ol man oli mas tekem tufala wetem skin mo gat blong tufala, oli mas karemaot long ples ya we yufala i stap long hem. Oli mas go bonem tufala long ples afsaed olgeta. blood of bulls and goats on Jewish altars slain could give the guilty conscience peace or wash away the stain. But Jesus, the heavenly Lamb, takes all our sins away, a sacrifice of nobler name and richer blood than they. Ol loa we God i givim long ol man Isrel oli soemaot long yumi se God hem i stret olgeta. Mo wan man we i no stret i no save kam klosap long God nating. God i mas tanem baksaed long man ya from we God i stret olgeta. God i talem long ol man bifo blong oli mekem ol sakrifaes blong oli save go klosap long God. Long Niu Testamen, long buk blong Hibru, hem i talem se, blad blong bul mo blad blong nani i no save tekemaot sin blong man samtaem. Be ol sakrifaes ya oli stap mekem ol man oli stap tingbaot bakegen ol sin blong olgeta. Loa we God i givim long Moses, hem i piksa nomo blong ol tru samting we i stap. Hem i no klia gud. I olsem sado nomo blong ol gudgudfala samting we bambae i kamtru. Oltaem, long evri yia, ol pris oli stap mekem sakrifaes long sem fasin nomo blong tekemaot ol sin blong ol man. Be long fasin ya, loa ya i no save mekem ol man we oli stap kam long God oli stret gud. Be Kraes ya nao hem i ded olsem wan sakrifaes we hem i stret olgeta, we i no moa nidim wan narafala sakrifaes bakegen. From samting ya, blad blong Kraes i save mekem wok we i strong moa, i winim wok blong ol sakrifaes we oli kilim anamol bifo. Jisas hem i no mekem wan sin nating, mo blad ya blong hem i stap mekem tingting blong yumi i klin long ol samting we yumi mekem we i blong ded nomo, blong yumi save mekem ol wok blong God ya we i laef, i stap we i stap. Long niufala sakrifaes ya, God i letem Jisas Kraes i ded wantaem nomo blong mekem yumi klin, yumi tabu, olsem we hem i wantem. Afta we Kraes i ded, i no moa ol sakrifaes blong ol anamol we i tekem yumi klosap long God. Be hem i sakrifaes we Jisas i mekem blong yumi we hem i tekem yumi klosap long God. Long wan sakrifaes ya nomo we Kraes i mekem, hem i mekem ol man oli tabu, oli man blong hem, we olgeta oli stret gud olgeta, nao bambae oli stap olsem gogo i no save finis. From samting ya, Jisas nao i prapa hae pris we i stret gud blong givhan long yumi. Hem i wan tabu man we i no mekem sam samting nogud, mo i no gat sam samting we i spolem hem. Hem i narafala olgeta long ol man nogud, mo God i leftemap hem finis, i hae moa long olgeta long heven. Taem God i tekemaot ol sin blong olgeta, be i no moa gat nid bakegen blong man i mas givim presen i go long God blong tekemaot sin blong hem. Not all the blood of bulls and goats on Jewish altars slain could give the guilty conscience peace or wash away the stain. But Jesus, the heavenly Lamb, takes all our sins away. A sacrifice of nobler name and richer blood than they. Ol brata mo sista, from we blad blong Jisas i mekem yumi klin finis, naoia yumi gat raet blong go insaed long rum ya we i tabu we i tabu. Mo from samting ya, i gud yumi kam klosap long God, we tingting blong yumi i klin, mo bilif blong yumi i strong. Tingting blong yumi we fastaem i doti from ol sin blong yumi, i kam klin long blad blong Kraes. Mo bodi blong yumi tu i klin, from we yumi swim finis long wota ya we i klin. A sacrifice of nobler name and richer blood than they.